ห้องส่งเปิ้นแล้ว เซาเปิ้นแล้วก็ไปตานนำกำอีกอะ ไปกิ๋นไปตานโดยกั๋นแถมกะนะ โอ้ ประทับใจ๋แต๊ เฮาไปเข้าแล้วนี่ม่วนแหละ ม่วนกับกิ๋นกับตานนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ช่วงตี้สองนี่ก็เอาอันนี้มาว่าตำกำกั๋นเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้ก็เป๋น ติดต๋ามกู้เติ่เฮาได้ยินแม่เพ็ญเนาะ แม่จันเพ็ญขาวเตี้ย เปิ้นอยู่ตาจ้างหนองหล่อง คนสู้ชีวิต เปิ้นจักเอาทำบุญเก้าวัดเนาะตุ๊ลุงเนาะ นี่นะ เอาของเปิ้นมาอีกกำนึ่งนี่นะ แต่เปิ้นมีกำแปลตังหลังหน่อยนึ่งเนาะ ก็จะเป๋นก๋านทำบุญเก้าวัดนะ วัดจิตวัดใจ๋ ว่าไปวัดเนี่ย วัดมันมีตี้ไหน วัดจิตวัดใจ๋เนี่ย มันมีอยู่เก้าวัดด้วยกั๋นเน่อ ศรัทธาญาติโยม เฮาฟังแม่เพ็ญเปิ้นว่ากู้เติ่ก็ถูกกู้กำอะนะ แต่ว่าตุ๊ลุงนี่เปิ้นจะมีอันตังหลังหน่อยนึ่ง ตังหลังว่าเปิ้นจะแปลว่าหยังไงนะ อย่างว่าข้อตี้นึ่งไงเนาะ เปิ้นมี ความวัดความคิดนะ ว่าจิตใจ๋เฮาเนี่ย คิดดีหรือว่าคิดฮ้ายเนาะ ตึงวันนี้เฮาคิดดีหรือว่าคิดฮ้าย ถ้าคิดดีเนาะ ก็ไปตังบุญตังกุศล ตังวัดตังวา ตังกิ๋นตังตานนี่กะเนาะ ถ้าว่าเฮาคิดฮ้ายก็จะไปลักไปจกเปิ้นก้าอ่ะนะ จะไปฉกชิงวิ่งราวเปิ้น อันนี้นี่คิดบ่ดีอ่ะ คิดฮ้ายนะ เอามีคิดหยังพร้อมเนี่ย คิดดีว่าคิดฮ้ายนะ คิดตังดีก็คือว่าคิดไปตังกุศลส่วนบุญต่างๆ นะ อ้าว ข้อตี้สองก็วัดความดี เจ้านี่วัดความคิด เดี๋ยวนี้วัดความดีว่า อันเกยมีดีหรือ ไม่ เอ้ยนะ เฮามีความดีพ่องเออ นะ กึ๊ดเถิงความดี คุณงามความดี กึ๊ดเถิงบุญเถิงกุศล เฮามีไปพ่องเออ เอ้ยนะ เฮาเกยไปตังใดพ่อง เกยไปจ้วยเหลือสังคมเผินมนุษย์กั๋นเออ เวลาเปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยาก ไฟไหม้ไต้ลามนี่ เฮาไปจ้วยเปิ้นเออ เอ้ยนะ เฮาลองกึ๊ดว่าคุณงามความดีเฮามีเออ เอ้ยนะ วัดความดี ความดีนี่ก็ได้หมดอะ เฮาทำดีหื้อกับป้อกับแม่ก้า ทำดีหื้อกับสังคมตังหลายก้า เฮาบ่ลักบ่จกอยู่ เป๋นคนดีก็ละนะ ก็เป๋นคนดีละ บ่ทำความเดือดร้อนหื้อปี้น้องจาวบ้านจาวจอง มีความจ้วยเหลือเฟื่อฟาย เปิ้นมีก๋านมีงานตังบ้านตังจองตังวัดตังวาก็ไปร่วมจ้วยเปิ้น อี้เนี่ยก็คือว่า ถือว่ามีความดีแล้วเนาะ มีความดี แล้วก็ข้อตี้สามเนาะ ข้อตี้สามวัดความดัน โอ้ ความดันนี่อยู่ในร่างกายเฮาเนี่ยเด้อ มันจะมีสูงกับว่ามีต่ำ นี่ วัดความดันนี่นะ ความดันนี่มันก็สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยม เวลาเฮามีความดันสูงนะ เกิดเฮามีความคิดหยังขึ้นมานี่ก็ระมัดระวังเหมือนกั๋นเน่อ ความดันขึ้นนี่นะ ศรัทธา ความดันไขมัน โรคเก๋า เบาหวานตังหลายหมดนี่มันลุมเร้า กั๋นว่าความดันสูงก้าเนี่ย เฮาก็ต้องกิ๋นยาระงับความดันนะ ความดันสูงนี่เอาลงง่ายว่ะ เพราะว่าความดันแต้มเนี่ยขึ้นยากเนี่ยเขาว่านะ หมอว่าแต่แต้มพวกเนี่ย ตุ๊ลุงก็ถือว่าเป๋นปกติอยู่วัดพอแล้วนะ ความดัน ว่าวัดความดันนะ ความดันสูงหรือว่าความดันต่ำ เวลาคุณหนุ่มคุณกำเนี่ย มันจะเป๋นหยังไงเนาะ เวลามีอายุมาก็ เปิ้นก็โรคนั้นมาแทรกมาแซง ความดันว่ะ แต่ก็ไขมันว่ะ เส้นเลือดอุดตันว่ะ อี้นะ หมู่นี้นี่มันเป๋นของภายในโด เจ็บหัวเข่าว่ะ อี้นะ โอ้ หัวเข่านี่ก็นักแก่ เจ็บหัวเข่า แข้งขา ลุกก็โอย นั่งก็โอย นี่ก็คือว่าโรคประจ๋ำตั๋วเฮา ตี้ว่าเฮา มันต้องก๋านเนี่ย มันตึงมาคนเดียวมัน เป๋นโรคประจ๋ำ ข้อตี้สี่ วัดความจ๋ำ นี่ ความจ๋ำเนี่ยมันจะดีหรือไม่นะ ว่ามันจะยังจ๋ำได้ดีหรือบ่ดีนะ ความจ๋ำของเฮาเนี่ย ความจ๋ำนี่มันสำคัญ ถ้าว่าเฮาเฒ่าแก่มานี่ก็จะเลอะเลือนไปพ่องนะ ความจ๋ำเสื่อมเนี่ยเรียกว่าอัลไซเมอร์พ่องก้าอี้นะ แต่ว่าไผ เปิ้นว่าคนเฒ่าได้ เฒ่าไปเนี่ย 70 80 90 นี่นะ เป๋นอะน้อยไปกำ เป๋นละอ่อนไปกำเนี่ยนะ เป๋นละอ่อนไปกำ อันนี้ก็คือว่าถ้าจะหลงหลงลืมลืมนะเนาะ ศรัทธา บ่ฮู้สึกตั๋วว่ากิ๋นก็ว่าบ่ได้กิ๋น เปิ้นว่าอาบน้ำแล้วอาบ แล้วก็ว่าบ่ได้อาบเลยนะ อันนี้ก็ขี้หลงขี้ลืม เรียกว่าสมองเสื่อมไปนะ อันนี้วัดความจำเด้อ ความ จำ จำได้ไหมรู้ เรียกว่าสัญญาไม่แน่นอน วัดที่ห้าก็คือวัดหัวใจ นี่ หัวใจเต้นเร็วหรือว่าเต้นจ๊า นี่ หัวใจเฮานี่สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเปรียบปิ้นรถนี่นะ ปิ้นหยังจะหัวใจเนี่ยฮะ น้ำมันยะ ไม่ใช่ยะ หัวใจเนี่ย หัวใจนี่เป็นประมุขของตัวก็แล้วกันเนาะ กันเวลาหัวใจหยุดเต้นเนี่ยก็หมายความว่าเมีย ร่างกายก็ตอด นอกจากมันจะเต้นสูบฉีดเลือดเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่อวัยวะต่างๆ เข้าแขน เข้าขา เข้าสมองเนี่ยนะ หัวใจเนี่ยมันเต้นเนาะ สูบฉีดเลือด แล้วมันยังมีหน้าที่กึดด้วยเนี่ย ใจกึดเป๋นจะหื้อพร้อมเลยเนี่ย ใจดีหรือว่าใจฮ้ายเนี่ย มันอยู่ที่ใจอะนะ ศรัทธาเนาะ หัวใจนี่สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยม คนนี่ใจดำ ใจดี ใจฮ้าย ใจดี ใจหยัง ใจบุญ ใจกุศล อยู่ที่ใจอะ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนปุพพา มโนมยา เนี่ย ใจเป็นประมุข ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจทำอย่างใด กายก็ต้องตาม ใจเป็นประมุขนะ ศรัทธา ฉะนั้นจะไปลืมเนอะ ใจเฮาเนี่ยเต้นปกติเออ มันเต้นโวยก็ว่าเต้นจ๊า วัดผ่อหัวใจเหรอ เนี่ย หัวใจมันมีสี่ห้องเนาะ เพลงมันก็มีนะ เพลงหัวใจสี่ห้องมันก็มีเนาะ สี่ในสี่ห้องหัวใจน่ะ มันมีสี่ห้องด้วยกันนะ หัวใจ วัดหัวใจ มันเต้นเร็วหรือเต้นช้า วัดผ่อหัวใจนะ ต่อไปข้อที่หก วัดสายตา นี่ วัดสายตาเนี่ย เอ๊ะ สายตายาวก็ว่ามันสั้น เปิ้นว่ายิ่งตัดยิ่งยาว ยิ่งตัดยิ่งยาวนี่คือถนนหนทางเนาะ ตัดหนทางน่ะ ยิ่งตัดยิ่งยาว แล้วก็ยิ่งยาวยิ่งสั้น อันนี้จะได้นะ ก็คือว่าสายตาเฮานะ สายตาเฮานี่กัน ถ้าว่าเฒ่ามานี่กัน เอามาอ่านหนังสือนี่ก็บ่ได้ใส่แว่นนี่อ่านบ่ได้หรือ มันต้องได้ใส่แว่นตา ตาสองชั้น ตาสองชั้น เขี้ยวสองหน คุณสามขา เขี้ยวก็เขี้ยวปลอมเนี่ย ศรัทธา เขี้ยวสแตนเลสเนี่ย เตียวสามขาก็ใจ้ไม้เต้าเนี่ยเนาะ สายตายาวหรือว่าสายตาสั้น ผ่อเลาะตึงวันเนี่ยนะ มันเป๋นจะใด อ้าว แล้วก็ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดก็คือวัดสังขารเนี่ย ตึงวันเฮานี่นะ ว่ามันตึงกับว่ามันหย่อนยาน สังขารเฮาเนี่ยนะ โอ้ ร่างกายเฮามันเฒ่าแก่แหล่หมอนมา มันก็หย่อนยานไปเป๋นธรรมดานะ มันตึงอย่างเดียวน่ะ ยิ่งเฒ่ายิ่งตึงก็หูอะ หูตึง แต่ว่า สังขารของคนเฮานี่มันก็มีหย่อนมียานพ่อง เพราะว่าเฒ่าแก่มาแล้วนี่หนังมันก็เหี่ยวแห้งไป ก็เหมือนเปิ้นเปรียบเหมือนกับดอกไม้นี่ตุ่มเต่งตุ้มเวลาเจ๊า เวลาหมอกเต่งนี่บานละนะ แล้วแล้งมาก็โม้ยไปแล้วนะ เนี่ยสัจธรรม สัจธรรมของชีวิต มันก็หย่อนยานไป มันพรากเอาสิ่งตี้เฮาหวงแหนไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยอะ ตาเกยดำก็โม้ไป หูเกยฟังถนัดนี่ก็อื้ออึงไป เขี้ยวตี้มันงาม เขี้ยวนี่เตียมว่ามันหล่อนนะ เฒ่ามามันห่างไป ห่างไปติ๊กๆ อะนะ มันก็หล่อนก็คลอนไป หูก็บ่ได้ยินถี่ เนื้อหนังมังสังมันก็เหี่ยวแห้งไป นะ ร่วงโรยไปเหมือนกับดอกไม้นะ อันนี้มันก็ตึง สังขารก็มันตึงหย่อนตึงยานนะ เตาะแตะตุ่มเต่มตุ่มตามต้องตาย อ้าว ข้อที่แปดเด้อ วัดสันดานเนาะ นี่ สันดานนี่เป๋นกำกลางๆ เด้อ บ่ใจ้ว่าเป๋นกำหยาบนะ สันดาน สันดานดีก็มีเนาะ นะ สันดานเลวก็มี อันนี้เพราะว่าวัดสันดาน ข้อที่แปด วัดสันดาน ว่ามันดีหรือมันชั่ว เอ้ยเนาะ สันดานถ้าว่ามันไปตางดีก็คือเป๋นบุญ สันดานถ้าไปตางชั่วก็คือเป๋นบาปเนาะ ก็ลองวัดผ่อเลาะ วัดผ่อ อันสันดานของเฮาเลาะนะ อันนี้เป๋นข้อที่แปด ส่วนว่าข้อที่เก้าก็คือวัดหัวใจ๋แถมแล้วนะ หัวใจ๋มันต่ำก็ว่ามันสูง มันต่ำก็มันสูงหัวใจ๋อะ เนาะ ผ่อเลาะ ว่าหัวใจ๋สูงเนาะ ก็คือเป๋นผู้เดียว เป๋นปูชนียบุคคล ถ้าว่าเป๋นคนเฒ่าคนแก่ กันจิตใจ๋สูง ก็คือสั่งลูกสอนหลาน แล้วก็ไปเข้าวัดเข้าวา กินตาน ตี้หั้นตี้นี่ก็ไป ช่วยเหลือเปิ้นสังคม ช่วยเหลือตังวัดตังบ้านตังโฮงเฮียนนี่ ใจ๋สูงเนาะ ฮักลูกฮักหลาน ถ้าว่าใจ๋ ต่ำนี่ก็ ก็อย่าอ้านี้นะ ปิ้นเฒ่าแว่นนี่ เฒ่าสิ่งเนี่ยนะ กินแล้วก็แอ่วเฮ้ยอะนะ กินเหล้ากินยาไป คบหมู่คบฝูงไป อันนี้ก็จะต่ำไปหน่อยเนี่ย ก็มีอยู่ตึงหมดเก้าข้อด้วยกันเนอะ เฒ่าตึงหมดตึงเสียงนี่นะ ทำบุญเก้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล เปิ้นว่าข้อที่หนึ่ง วัดความคิด ข้อที่สอง วัดความดี ข้อที่สาม วัดความเด่น ความดันนี่เนาะ ข้อที่สี่ วัดความจ๋ำ ข้อที่ห้า วัดหัวใจ ข้อที่หก วัดสายตา ข้อที่เจ็ด วัดสังขาร ข้อที่แปด วัดสันดาน ข้อที่เก้า วัดหัวใจเนี่ย มันเหมือนกัน แม่เพ็ญ ฮังแม่เพ็ญครับ อันเนี้ยเหมือนกัน ตุ๊ลุงก็เอาในเฟซมา เปิ้นส่งไลน์มาก็จดไว้หมดแล้วนี่ หั้นปีหน้าปีในตุ๊ลุงก็เอามาว่าได้หมดนะ เขียนวันที่ไว้เลยนะ 30 กรกฎาคม 63 นี่ จะได้ฮู้ว่า โอ้ อันนี้เฮาจดตั้งเมื่อปุ้นน่ะดูอ่ะ เมื่อว่าปี 63 เอาด้วยน่ะ ก็ตอนหน้าตอนใด เฮาก็จะเอามาว่าแถมกำนะ ศรัทธาญาติโยม มาว่าแถมนะ ขอบคุณเด้อ ตี้เปิ้นส่งเฟซส่งไลน์มา ก็เดี๋ยวจะเอาฝีมือคุณเฒ่าเขียนมานะ เกยว่าแล้วกำเนาะ อันนี้ก็ ปูจาศีลธรรมกรรมฐานของปออาจ๋ารย์ปอนันท์ คำปรีชาชนะชน อายุ 92 มื้อละนี่ 93 แล้วกันเนาะ 93 94 แล้วกา ปอนันท์นี่เปิ้นปิ้นอดีตปออาจ๋ารย์ ปออาจ๋ารย์วัดพระธาตุดอยหล่อ เปิ้นเขียนกำกรอนปันปอนหื้อตุ๊ลุงเอาไว้นะ เปิ้นเขียนกำกรอนปันปอนหลายกล่อมหลายอันนะ ตี้เปิ้นเขียนหื้อนะ อันตี้เปิ้นเขียนมาว่าเอ็นน่ะ เขียนการทำบุญเนี่ย เปิ้นปันปอนทำบุญ เปิ้นปันปอนปิ้นข้าวหำเนี่ย โอ้ เปิ้นเขียนคนเดียวนั่นน่ะ ดู ตุ๊ลุงได้มาเขียนลืม หั้นตี้อ่านบ่ออกนะ ตัวหนังสือนี่จะไปเป็นตัวเมืองพอเลย ปออาจ๋ารย์แข็งแรงเด้อ เปิ้นอยู่ดอยหล่อเนี่ย อยู่ เปิ้นอาจ๋ารย์เก่า ปออาจ๋ารย์มัคนายกเก่าเนาะ เปิ้นว่าทำบุญขึ้นฟ้านิพพานสวรรค์ โตไผโตมันเผลอกันบ่ได้ เอโล หมั่นฮักษาศีลกินตานน้อมไหว้กุศลหวั่นไหวสง่า นี่ ผละนาบุญจักปังตอบต้า ในปางเมินหน้าวันลุน นี่ ทำบุญไป เต๊อะ มันบ่หายสูญ กุศลส่วนบุญสนองเมินหล้า แต่กะเนาะ ขอเจิญลูกหลานป้อลุงแม่ป้า ทำเจตนาจืนจ้อย สละปัจจัยเงินทองเล็กน้อย โดยใจ๋เป่งป่อยปิยา ยอมือ 10 นิ้วไก่คิ้วเก ศา แล้วผาถนาเอาสุขเลิศหล้า นิพพานสวรรค์จัดนี้จัดหน้า สมดังกรรมกรรมผาถนาเลิศแล้ว นี่ ได้เหรอนะ เปิ้นเขียนในน่ะ จบอ่ะ อันนี้เป๋นกำโวหาร เป๋นกำของปออาจ๋ารย์ปอนันท์ คำเนอะ ปอนันท์คำปรีชาชนะชน อดีตปออาจ๋ารย์มัคนายกของวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ลุ่มดอยเนี่ยได้นะ ปอนันท์เปิ้นก็ เวลาประเพณีก็ปะกั๋นกู้ปี๋ กู้ปี๋ ปี๋นี้บ่ได้ปะกั๋นพร้อมหยัง เพราะว่าโควิดอ่ะ ปี๋หน้าก็ได้ปะกั๋นปอนันท์เนอะ อ้าว สัปปะเนอะ ใส่สัปปะ ก็เดียวกั๋นเนอะ เอาหมดงานสันแล้ว เอาเรื่องกิ๋นข้าวก่อนเนาะ กิ๋นข้าว กิ๋นข้าวเมื่ออันเฮาอยากเฮาหิวมานี่นะ กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ อันนี้ข้าวสัปปะ กิ๋นข้าวยามเจ๊าก็เปิ้นว่าข้าวงาย กิ๋นตอนควายก็ว่าข้าวตอน ง่ายๆ ได้ กิ๋นข้าวเมื่อยามตะวันร้อนๆ เปิ้นว่าข้าวแลง ข้าวแลงนี่คุณยองว่าข้าวเผาเนาะ มอกกิ๋นข้าวเผาแล้วนี่นายนะ มอกหน้าเหลืองเนี่ยนะ มอกหน้าขาวเหลืองน่ะ คือมาสะล่อมคำนี่กะนะ ข้าวเผา ข้าวเผา ข้าวแข็งๆ นี่ข้าวยิน ข้าวยินนี่คุณยองว่าข้าวผอด ข้าวผอดนี่ข้าวยินเนาะ แล้วข้าวตี้ปิ้นสิน ปิ้นสินนี่ข้าวซอย ข้าวตี้มันมีเม็ดน้อยๆ ก็คือข้าวเหม้า เอ๊ะ ข้าวเหม้านี่ กับข้าวหนุกงา หนุกงานี่มันใจ้กะ ผู้ลายตั๋วแต้มใจ้เนาะ ข้าวเหม้านี่ทำอย่างหนึ่ง ข้าวเก่าๆ ก็คือข้าวบ่ได้ขาย โอ้ ศรัทธาญาติโยมเปิ้นเอาข้าวมาตานนะ มีหั้นแก่นหนึ่ง อันนั้นข้าว ข้าวอันข้าวนึ่งเนี่ยนะ เผลอตุ๊ลุงไปผ่อตำก้ำเนี่ย ปะโถ มอด ปิ้นมอดหมดว่ะ เอ๊ะ จะมีวิธีใดที่จะมอดหายฮะ ผมก็ว่าเอาตากแดด มันอยากตุ๊ เอาไม้เกะปักไว้เดี๋ยวมันหายหมดว่ะ ตุ๊ลุงก็ลองไม้เกะปักเนาะ ไม้เกะที่เขาเอาจ่อไฟนั่นนะ ไผมีวิธีใดเดี๋ยวมันถึงมันมอด มันไต่ออกไป เสียดายข้าวแต๊ เสียดายข้าวสาร อยู่ในกระสอบ มันอยู่ที่ร้าน มันย่อมปิ้นยังฮะ เอ๊ะ ถามแม่แดงก่อนเนอะ ถามแม่แดงก่อน เอ๊ะ เปิ้นขายข้าวสารเนี่ย มันเตยอยู่กันปิ้นเดินๆ เนี่ย มันย่อมปิ้น เหมือนปูนก็เหมือนกันนะ มาอยู่ที่เฮา เหมือนนั้นก็แข็งไงเนี่ย อยู่ในร้าน มันย่อมปิ้นอย่างหื้อฮะ ข้าวสารก็เหมือนกันนะ เอ้ย ถามแม่แดงนะ แม่แดงตะล่อมก่อน ข้าวสารเนอะ ข้าวหวานๆ คือข้าวหนม นี่ ข้าวกับลาบขมๆ คือข้าวนึ่ง ปะโถ ข้าวอุ่นๆ หน่อยๆ นะ หักหน้าวอกใส่นะ ปะโถ ว่าตูละ ตูเจ้านี่หันแก่กินนี่จ้ะ แต่กะ มันมึนๆ ในปาก อ้าว ข้าว กับลาบขมๆ นะ ก็คือข้าวนึ่ง ข้าวที่แดงปึ่งลึงนี่ข้าวเก๋า ข้าวลำๆ นะ ก็คือว่าข้าวใหม่ นี่ ข้าวบอกใหญ่ๆ คือข้าวหลาม นี่ ข้าวหลามนี่ เฮาไปทางสายอันแม่ จังแม่ จังเจียงไฮ้อะ ข้าว ข้าวหลามเปิ้นจะมีขายแล้วเนาะ โต๊ะก็ได้บอกมันพอดีแล้วนี่ แล้วก็แป้งเหมือนกันเด้อ ข้าวหลามเปิ้นนะ แป้งเหมือนกัน เปิ้นโกกนะ เสียดายข้าว เสียดายบอกไม้นะ ก่อนที่ขออันพิจารณาว่าน่ะ มันเต็ดเอาหิมป่องหั้นเนาะ เปิ้นเอาปล่อยเนี่ย ถ้าใครว่ากึ่งกันแหละ หิมเสียดายนะ อันนั้นก็ได้ให้ปิ้นบอกพวกนี้ ตัดกึ่งกลางน่ะ ข้าวที่ปอกกล้าขายแล้วรวยถึงคือข้าวตัง ข้าวตังหน้าตังเนี่ยว่ะ ข้าวที่กินแล้วก็เสียงสตังค์ก็คือข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่ก็ลำนะ ข้าวที่ปราศจากขี้ไคร้คือข้าวหนุกงาเนี่ย ผู้ลายตั๋วแต้ม เอาเฮ็ดแต่อีกกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อู้ไปก็มันก็เพลินไปนะ มีสาระประโยชน์อันใดก็เอามาบริหารเวลาก่อนเนาะ พวกคอยบริหารเวลา คอยเซาะอันนำธรรมคำสอนดีๆ มาเตสน์เตสนา พวกนี้จะเตสน์นำเตสน์ธรรม ธรรมของตุ๊อุ้ยเหมือนกัน ธรรมบรรยายเนี่ย พวกนั้นสัจ ธรรมแห่งชีวิตนี่ เป็นธรรมบรรยายโวหาร สำนวนโวหารนะ สัจธรรมแห่งชีวิตนี่นะ ก่อนในตนในตัวเขาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมของที่มันแน่นอนนะ ที่อยู่ในตัวเขาเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายน่ะนะ ธรรมสำเร็จก็เป็นธรรมเอาอันมาซ้ำกันพอง ผู้ก็จะเตสน์เตสนาให้ศรัทธาได้ฟังกันเนอะ พร้อมกับกิจเล็กกิจน้อย วันนี้ก็จะค้นคว้า วันนี้ก็จะค้นคว้า แล้วผู้ก็จะประกาศข่าวสารงานบุญโดย อาจจะเอาข่าวสารงานบุญวัดแม่อายหลวงโดย วัดของหลวงพ่อเนาะ ลอยพระอุปคุตนะ เอาละเนาะ ศรัทธา ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะเปิดสายเนาะ เปิดสายทำรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายนะ ดูตางแล้ว รอบสุดท้ายนี่มันก็จะบ่ป้อมีสักเท่าใด เพราะว่าสายมันจะห่างหน่อย เจ้านี่มันสายประดมเลยเหรอ ประดมเปิ้นก็เข้าสู่ภาคปกติไป เมื่อเจ้านะ สายมันแน่นแต่ได้อินดู อินดูพี่น้องที่เปิ้นตั้งใจนะ ละโทร มาแล้วก็มันได้สักกำไหมนะ ก็โทรมามันติด ก็โทรมามันแรงก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ โทรมาตอนเมื่อแรงก็ได้ เมื่อเจ้า เมื่อแรง เมื่อเจ้านี่สายมันแน่นก็เอาเมื่อแรง เจริญปอน กราบไหว้สาหาพระครู โอ้ หลวงพ่อมานิดมาแล้ว นั่นเนี่ย ถ้ามาเมื่อแรงตอนเย็นๆ เนี่ย อีดูต่างอู้หน่อย ตุ๊ลุงบอกถ้าก็เครียดแล้วเรื่องการเทศน์นะ มันก็มีของอย่างพุทธเทศน์ อันแบบธรรมะ สำนักสงฆ์หอมบุญ สน.หอมบุญ เปิ้นเทศน์ธรรมะ อันบันเทิงน้องก็มีตึงกับตลกโปกฮาของนี่นะ มันก็มีตามสไตล์ตุ๊ลุงฟังแล้วบ่กายเนาะตุ๊ลุงเนาะ ครับ เฮาบ่เอาสูงล้ำ บ่เอาต่ำล้ำ อยู่กลางๆ ถ้าอู้แล้วศรัทธาใครฟัง ใครฮู้ โดยจะน้อยเองอะ อันตะกี้ย่ำข้าวหลามนะครับเนอะ เปิ้นไปเฮียนแบบฉบับข้าวหลามหนองมนเนี่ยตุ๊ลุง อ๋อ ที่บอกใหญ่ๆ แล้วนะ เปิ้นมีโถดำ ข้าวหลามหนองมนเนี่ย เอาไป แล้วไม้เนี่ยเปิ้นไปตัดเอาประเทศลาว เปิ้นเอาไปส่งมานะตุ๊ลุง ถ้ามาตังเนี่ย ตังภาคอีสานเนี่ย มันถนนมันเตียวต่อกันแล้ว แล้วเปิ้นมาส่งมาตังหนองมนเพ่ ผมหันในสารคดี แล้วก็ตั้งนี่ก็ไปเฮียนแบบนั้นมา ตั้งแต่นั้นมันโผล่ไม้เป็นสามสี่ม้วนตัวครับปีไหนเนาะ หนึ่งเขาน่าเสียดายไม้นะนี่ ถ้าจะเป็นตามธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเนาะ พอหน่อมันจะออกมาแถมเนี่ย ไม้ทางเฮาก็ต้องเขียม เดี๋ยวนี้ขนาดหน่อลงหน่อไร่ยังบาท 50 กว่านะ ตุ๊ลุงตึงต่อเนาะ ทางเฮามันเคยเขียมมาแล้วเนาะ โอ้ มันเขียมไม้นี่นะครับ เปิ้นก็ถึงอนุรักษ์ฮักษา เดี๋ยวนี้ผมฟังถึงวิทยุเรื่องที่เปิ้นทำเอาไอ้เมล็ดพันธุ์ เมล็ดน่ะ เมล็ดของมะข่าโมง มะข่าเมืองใส่เครื่องบินเป็น 400-500 กิโลเขาโปรยนี่นะ เปิ้นเคยคือมันงอกมันออกตอนหน้าฝน ทำให้ป่าชุ่มชื่น เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น บ่ต้องเอาเข้าไปปลูกแล้วไป บ่ได้หดน้ำมันสักอย่าง มันตายอะลุง คำว่าธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองเป็นเอง ไอ้หมดทุกอย่างอะลุง โอ้ย ก็มันแล้งนี่มันยังก็ถึงออกแหละ ไฟไหม้ป่าก็อย่าให้มันเนาะ โธ่ เสียดาย แม่น แม่น อันตุ๊ลุงวัดก็วัดน่าจะดีฮะ สองวัดน่ะมันก็ดี ครับ แค่จะเพิ่มไหมนะ วัดระยะกลางเถิงที่เพิ่นว่าวัดระยะทางไง รถแสลบกลางเถิง วัดระยะ วัดระยะ มันวัดระยะถนน วัดนี่บ่ค่อยดีตัวใดเลย ไปมัดมือที่ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าถาม มึงไม่กินเหล้ามาได้อะ มันจะเราเอาโจรหมาผมพิวไว้อะ อันนั้นแค่น้อย ถ้ากินเหล้ากูมัดมือเลยเหรอ ตุ๊ลุงก่อนนะเนาะ เอาละ โอ้ กันตอนเย็นนะ ยาวหน่อย อ๋อ ดีละเนอะ มีอย่างก็เสริมกันเนาะ ตุ๊ลุง ครับ ว่า ครับ มีผิดนะสักอย่างอ่ะ ตุ๊ลุงเตสน์ไปตัวเนอะ ครับ ไหว้สา ไหว้สา ไปวัดว่าเห็นแล้วกลางถนน เจริญปอน ไหว้สาครับผม ไหว้สาครับผม น้องเบลมา น้องเบลมาอีกรอบหนึ่ง น้องเบลอะ ครับ วันพุธนี่ได้ฟังตุ๊ลุงถึงสองคืนเลย เมื่อเจ้าอ่ะ ถึงสองคืน ได้ฟัง ถึงวันเนาะ ครับ พอดีอันน่านฟ้าเรดิโอ นั่นเปิ้นออก 4 โมงเหมือนกันเนาะ ครับ 4 โมงนี่มันได้ ตี 4 เนาะ ได้ฟัง น่านฟ้าเรดิโอนี่ตี 4 ตี 4 ครับ ได้ฟังตุ๊ลุงอยู่ วันเสาร์ก็ แดนดิน ได้ฟังนะ แดนดินถิ่นล้านนาก็ได้อยู่ก้า ทางในมันได้อะ ผมฮับก็ได้ครับ แต่ผมฮับน่านฟ้าเรดิโอนี่ได้อยู่ครับ อันนั้นมันตำบลป่าแดดนะเนาะ อันไปได้ฟังอันท่านพระมหาสมชาติว่ะ เจ้าอ่ะ เจ้าฟังท่านพระมหาสมชาติอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้ ขอบคุณน้องเบลเนอะ ขอบคุณสาธุนะครับ สาธุ สาธุ น้องเบล ตุ๊ลุงมานิด 0899556506 อันนี้ 359 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตังใด แม่ย่อยสันทราย แม่ย่อยสันทราย แม่สมผัด แม่สมผัดมาแล้ว เจ้า ฟังเขาม่วนดี ธรรมะ วันนี้นี่มันพอเท่าใด มันผูกก้อยซอ เจ้า เจ้ามาอยู่เนาะ แม่ย่อยสันทราย มากะ มันผูกมากะ เจ้า เพราะว่ามันผูกก็มา ฝนตกอยู่เนี่ย ฝนตกอะ ตกก็จะลงหวัง ไม่รู้เจ้า โอ้ เจ้าเอ้ย ฝนตกหนักเลย โอ้ เย็นกะ จุ่มเย็นกะ ฝนตกอะ จุ่มเย็น ตก ฟ้าห้องเจ้า โอ้ ดีละ ดีละ จุ่มเลย เย็นใจ ปะเลย เอาดู เจ้า อ๋อ ขอบคุณแม่สมผัดเนอะ เจ้า สาธุ กำลังใจให้เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า เจริญปอน ไหว้สาลุงเจ้า ตังใด สมผัดเหมือนกันนะ บัวผัดอะ มาจำเสียงกะ บัวผัดเนาะ เจ้า บัว เจ้า บัวต้นแจ้งนะ บัว ฟังคำเนี่ยเจ้าม่วนขนาดแต่ตุ๊ลุงแต่ อัน ตุ๊ลุงแต่ นั่นกะ บัวผัดเนาะ แม่บัวผัด เจ้า ไม่ถูก อันต้นแจ้งนะกะ นั่นก็ยังศูนย์ก็ต้นแจ้ง แม่ศูนย์ต้นสานนี่ก่อนกะ แม่ศูนย์ต้นสานนี่ ต้นแจ้งแล้วก็แม่ศูนย์ต้นสาน ตุ๊ลุงจบแล้วกูคุณอะ ต้นสาน ต้นแรกก็โทรบอกบัตรติดมาตุ๊ลุง แม่ศูนย์ เซ็งโทรส่วนนั้นส่วนสองที่สองแหม อันน่ะ พยายามกันมาติดๆ อยู่ วันนั้นจ้ะ โอ้ เวลาถึงหลายอยู่เนาะ โธ่ เวลาหนักอยู่เลยนะ แหมกึ่งชั่วโมงหนึ่งอะเนาะ สาธุ เขาอยู่บ้านแต่ดอน บ่าเดียวเนี่ยดอนบ่าจะอยู่กับคนเฒ่าแล้ว แต่ก่อนเนี่ยดอนนี่ แต่กะ แต่ก่อนนี่ดอนอยู่กับคนเฒ่าเนาะ แต่กะ แต่กะ แล้วบ่าเดียวนี่ดอนอยู่กับโทรศัพท์ เขาก็เป็นโลกของเขาอะ แต่ เขาเริ่มสนใจเขาเนี่ย แล้วก็ปางคนเฒ่าก็เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ ก็ความจริงอุจจาระน่ะ มันก่อนวินน่ะเขาจอกกันคุณตีคุณตางอะ พระน้อยเขาอ่านนั่นตัวนะ มันเป็นโลกของเขา เราเวลาเขาเล่นโทรศัพท์ เราก็ เพราะมันเล่นเกมกันไปนี่ ท่านเดินบ่เห็นเด้อคันเดินน่ะ เจ้า มันเวลาเขาไปอู้เขาเนี่ยนะ เขาไปมาอู้นี่ ไปกวนเขาเนี่ยนะ ไปกวนเขา มันจะสมัยแต่ก่อนนี่ นอนอยู่ตรงคนเฒ่าเนาะ โอ้ แต่กะ โอ้โธ่ ก็มีการมีงานทางวัดเนี่ย แม่อุ้ยเปิ้นติวแขนหลานไปผ่อลิเกนะ มันเนี่ยมาปึงกันไม่ได้ หอมเดี๋ยวเปิ้นจี่ปลาบึก ฟังเสียงกะหละซับต้องแดงต้องแดงนะ โอ้โธ่ มันปึง ขี้เหล้าโกนให้ผ่อนะ ขี้เหล้าฟ้อนให้ผ่อนะ แต่บัดเดี๋ยวนี้คนเฒ่าเหงา คนเฒ่าเหงาอ่ะ อีดูเด้อ คนเฒ่าเหงา ยังได้แต่ฟังแต่วิทยุอะค่ะ แต่ก็ ถ้ามันมีวิทยุตรงของนี่ เมืองเหงาขนาดนี้ วันนี้วันพัดเนาะ ครับ วันพัดนี่ก็จะได้ฟังหลวงพ่อวัดห้างต่ำเนอะ พระครูนิวิฐศีลสังวร เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า เปิ้นจะออกรายการนะ ค่ำมืดนะ แล้วก็คือ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ ติดตามฟังเด้อ ก็จะ ก็จะฟังกัน ขอบคุณแม่บัวผัดหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ ว่าสาธุ สาธุ ลูกเจ้า ต้นสานแม่ศูนย์เด้อ อันนี้นะ เปิ้นก็โทรมาเป็นประจำ ก็โทรกันมาเด้อเนาะ เดี๋ยวนี้เต็กง่ายแล้วเนาะ 089 สายหวังละ 9556506 ป้อน้อยบุญปันเขาเนี่ยนะ ไปเก็บลำไย ลำไยทางฝางก็มี ส่งกระแสเสียงไปตังตุ๊ปี้จ่าน้อยตัวเด้อ วัดสันโค้ง สันห้างก็สันห้างเนาะ เอิ้นไปตังป้อเลี้ยงณรงค์ กิติวงศ์เขาด้วย พี่น้องบ้านเฮา แม่บัวพันธ์ แม่พันธ์เขาก็ดี แม่บ่มมันเขาเนี่ยหลายกะ เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการหลวงพ่อเสียงทองครับผม บนนั้นอยู่ทางใดจ๊ะ โอ้ วัดป่าไผ่นี่ โอ้ สุมมาเดินตุปีสมเพชรกะ โอ้ ไหว้สา เหรอครับ เดี๋ยวเจ้าก็ฟังมาที่ต่าง โอ้ พระอาจารย์สมเพชร ผมเรียบเรียงข่าวนี่ครับ จะเอาไปจิกๆ เออ วันนั้นอะไรจ๊ะ อาจารย์สมเพชร วัดป่าไผ่ อ๋อ วัดป่าไผ่อะเนาะ ครับผม วัดป่าไผ่ ก็เลยค่อนข้าง วัดป่าไผ่ ผมจะเอาไป บ่อทอง ไปทำ ผมมีเป็นหนักนะ มันจะครับ ผมมีเป็นร้อย ผมปลูก 200 นะ อ๋อ ทำกลมนะครับ เออ ทำกลม เออ ครับผม ครับผม ไม่ได้แต่ว่าฟังหลวงพ่อเผยแผ่ หลวงพ่อมีโอกาสหลายๆอย่าง ครับ ครับ เดี๋ยวนี้เราก็ให้หลวงพ่อดูได้ โอ้ ผม เอาไปทำกล่อมมาครับ ทำกล่อมก่อนนิดกะ เหมือนหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อเทศน์ตะกี้เนี่ย ตรงเทศน์ตะกี้เนี่ย แต่จะไม่ได้ตั้งหลวงพ่อ อันนั้นเกี่ยวกับหลวงพ่อจะ มันก็สูนกันไปพ่องนะ ครับ ต้องการธรรมบรรยายพ่องนะ บรรยาย คนบรรยายก็มีครับ มัน ก็มีเหมือนกันเนาะ ครับผม หลวงพ่อ ดูอุ้ยก็สูงมากเหมือนกันนะ แล้วก็มันเตะลืมแล้วลืมหำ ว่า ผมดูลายชุมนุมอ่ะ อยู่ในเพจ หลายรูปหลายองค์ ครับ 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 โอ้ ฟังม่วนเลย แล้วก็ติดตาม ก็เลยโทร ฟังก่อน โทรมากะไปเป็นหยังก่อน ตัวพี่ก่อน มันมาตาม ยำแรงนี่แควนหน่อยนะ สายมันห่างได้ ครับ อะไรนี่ว่า โอ้ อะไรนี่ คนเฒ่าเขาเมาทานคำเนี่ยกิน หลวงพ่อมันนี่โจโหเลยอ่ะเจ้า นั่นน่ะ ครับ เขาเป็นเท่านั้นน่ะ เฒ่ามีใครเนี่ยกิน มีอาม่าผู้หลานนั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ครับ นั่นก็เลย มีเจ้านี่จะนัดเอาเอง ครับ ผมพูดแล้วว่าจะพยายามจะคัดเอาข้าว ปัญญาเอาข้าว ข้าว เอาเส้น ข้าว เส้น ลูกสอนอันเด็ก เฒ่าสอนหลาน อย่างเนี้ยประมาณนี้ครับ ผมก็ ครับ แต่ว่าที่หลวงพ่อเคยแก้ คุณลุงเคยแก้ เส้นที่ว่าจะได้ จะได้ครับเนาะ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ไหว้สาธุปีครับ โธ่ สาธุ สาธุ พระอาจารย์เนอะ นี่นะ เปิ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทอง พระอาจารย์สมเพชร นักเทศน์เสียงทอง จากดอยสะเก็ดเนอะ อันนี้นะ โธ่ เปิ้นไปเตศน์ไปว่าหลายดอยนางแก้ว หลายดอยขุนตาลไปหมดอะนะ เปิ้นมีการมีงานก็ไปเตศน์เตสนาตามปอย แถมหน่อยก็จะเอามาเผยแผ่ทั้งดอยหล่อ ทั้งเจียงใหม่พี่พ่องนะ เนาะ เปิ้นมีน้ำใจนะ จะส่งของดีมาหื้อตุ๊ลุงเนาะ เขาหำกำคือทำกล่อมทำย้อยพ่อง เจริญปอน ครับ ขอแนบใต้ไหว้สาต้านพระคุณ พี่นัน เจ้า ยัน ครับ มาแล้ว โอ้ วันนี้ฟังน้ำฟังธรรม โอ้ ได้เนื้อหาสาระดี โอ้ ความฝนตกเนอะต้านเจ้าเนอะ โอ้ ฝนตกอ่ะ โอ้ หาบ่าเล่นนะจุก ตึง เสียดายนะ กายตุ้มตึงใจเปิงกับฟังน้ำฟังธรรมแต๊ๆ นะครับ เป็นธรรมะบรรณาการสำหรับผู้สูงอายุสูงวัยเนาะต้านเจ้าเนาะ เออ แม่นนะ โอ้ ได้ มันได้บ่ง่อมบ่เหงา ได้เนื้อธรรมคำสอนโดยดีกว่าจะอยู่บ่ได้ก็เป็นกำกึดแหมเนาะต้านเจ้าเนาะ เออ เปิ้นว่าเมื่ออยู่คนเดียวก็วิทยุเพิ่งกลัวเนาะ มันกึดไปหลาย โอ้ นักแก่นะ ต้านเจ้าเนอะ ท่านสมัยบ่าเดียวนะ เตี้ย เราอ่อนถึงแม้ว่าเขาจะอยู่บ้านเขาก็บ่ใค่ยังไดอ่ะ บ่ใค่อู้ใค่จ๋า เพราะว่า เออ ก็ อย่างต้านเจ้ายังว่านะ อย่างแม่บัวผัดว่านั่นก็โลกของเขาอ่ะ โอ้ เขาก็เล่นเกม มันไง เป็นโลกของเขา เฮาก็บ่ใค่ตันเขา ปล่อยผู้ดาวงอมอ่ะ เฮาก็บ่ใค่ตันเฮา ครับ มันสื่อสารข้อมูลมันทันสมัยนักแล้วไปเนาะ แม่น แม่นเนาะ เออ ถ้าเฮาอย่ามานั่งอยู่กกงก บ่มีวิทยุได้ฟังน้ำฟังธรรม ฟังเพลงมันก็ได้นะ เออ ต้านเจ้า ได้นะ นั่นน่ะ โอ้ ถ้าฟังธรรมนี่เฮาได้กึ๊ดไปโตยแล้วเฮาได้ โอ้ ได้เข้าใจไปโตย ได้เนื้อหาธรรมไปโตย ได้ฝึกฝนจิตฝนใจ สอนตัวเก่าไปโตยเนาะ ต้านเจ้าเนาะ โอ้ เตี้ย โอ้ ดีแต๊ๆ ต้านเจ้านี่เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับต้านเจ้าเนอะ โอ้ ฮื้ออะหยังก็บ่เต้าฮื้อน้ำธรรมคำสอนนะ ชนะการฮื้อตึงหลายตึงปวง ต้านเจ้า โอ้ ก็ได้กำลังใจจากพี่นันเขาอีกอะ โอ้ พี่นันเขาก็ ดีแต๊ ต้านเจ้าก็ได้ค้นคว้ามา เออ บ่เป็นตี้ขว้างสักอันเนอะ ต้านเจ้าเนอะ เออ ฟังบ่เป็นตี้ขว้างสักอย่าง โอ้ ดีๆ ขอบคุณ ได้ใจหมดนะครับ โอ้ ขอบคุณแต๊ๆ ครับ ขอแนบใต้ไหว้สาในบารมีธรรมของต้านเจ้านะครับ ขอกราบไหว้สาครับ สาธุ โอ้ ปานนั้น พี่นันยันเนอะ อย่างหนึ่งสำหรับปีเปิ้นจางอู้จางจ๋า หื้อกำลังใจ หยอดน้ำจิตน้ำใจตุ๊ลุง คึกคักมาแถมหน่อยละนะ หยอดน้ำมันละ สาธุปานนั้นเนอะ พี่นันเย็นสำหรับปีอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ถ้าหื้อกำลังใจพระสงฆ์องค์เจ้าเปิ้น เปิ้นฟังกู้ตุ๊นกู้องค์นะ และเปิ้นก็มาโทรหื้อกำลังใจกัน เปิ้นสอนลูกสอนหลานเปิ้น วันนั้นตุ๊ลุงก็หันตัวจริงเสียงจริงเปิ้นแล้ว เปิ้นไปที่วัดฝายหินเนาะ วันนั้นอู้กันดี วันนั้นเปิ้นก็จะไปไหว้วัดพระธาตุสลีจอมตองอยู่อะกะ ก็เลยหันตัวหันติ่นไปแล้วก็ขาวโจโลสูงเนอะนะ เอาเจริญปอน เจ้า สาธุ ตุ๊ลุง โอ้ แม่จันเพ็ญเนาะ เจ้า โอ้ สาธุเนอะ แม่จันเพ็ญเนอะ ไปลาหูกันเนอะ เจ้า 12 เจอกันเนาะ เออ 12 นั่นกะ เออ วันนั้นไผลาไผ ไผลาไผกันไหน อันตุ๊ลุงฝนตกวัดว่าเจ้า มีฝนน่ะแม่ อ้าว มันเห็นสองรอบสามรอบแล้ว โอ้ เออ ก็ดีละ ดีละ เพราะว่ามันตกก็เย็นเนาะ 11 ที่ตุ๊ลุงได้ไปนอนกันเจ้า อันพระครูวัดนะ ไปวันที่ 11 เลยนะ จะได้สัตตาหกรณียะยังไป ลาพรรษาไปอีกอะ อ๋อ ไม่เห็น นำเรียนหลวงพ่อละ หลวงพ่อก็ว่า ก็ไปต่อ ก็ไปนอนนะ นอนคืนเนี่ยฮะ โอ้ ไม่เห็นจะไปนอนแล้ว ไปติดหมอเท่านั้น เดี๋ยวดูรถอีกเจ้า เออ เจ้า มันก็มีรถอยู่กะ แม่ว่ากำลังจะเจาะรถ ต้องวางแผนดีๆ นะเรื่องรถ เจ้า เอ้ย อย่างตุ๊ลุงเลย มันยังมีภัยมันติดมาแล้ว วุฒิ อย่างวันนั้นก็เตรียมแล้วกา ที่นั่นน่ะ ฮะ ที่เมืองแหงอะ เมืองแหง ที่เมืองแหงก็เตรียมโดนละแล้ว เออ เปิ้นบ่ได้ถอดปืนกันแล้ว เปิ้นเนาะ เอานี่งอมาหาอันโชเฟอร์นะ โอ้ ผมไม่ไปนะปุ้น ผมไปไม่วางวะนี่ งอมาตัวหนึ่งก่อน โชเฟอร์ ตุ๊ลุงไปตัว บอกผมก็จะไปตั้งแต่ปูนวะนี่ เจ้า ได้รองเท้าใหม่แล้วเนาะ เออ ได้ใหม่ละ อันแม่เลี้ยงบัวพินเปิ้นซื้อถวายอะ แม่เพ็ญไปอ่ะ แม่เพ็ญไปซื้อกับแม่ อ๋อ อันกะ เออ ได้นะ วันนั้นแม่เพ็ญได้ไปด้วยกันครับ ได้ เวียงแหงอะ ไม่ได้ไป แม่เพ็ญมาแม่เฮียะสันทราย แม่เฮียะ อ๋อ มาสันทราย มันเป็นยัง 12 ถึงปราการที่ดอนจันทน์เนาะ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ แม่เพ็ญคำโพธา อาจารย์เพ็ญนี่ก็เปิ้นอยู่แม่เฮีย เจ้า เจริญปอนโยม อยู่ทางใด โอ้ อากาศครึ้มๆ นี่ฟังธรรมม่วนดีเนาะ เออ เออ อันนี้แม่บกเป็ดอะ ขนาดเลย แม่บ กเป็ดอะ อยู่ อยู่ไหน อยู่แม่อยู่ไหน อยู่ร้องอ้อข้างหา โอ้ แม่สีพันธุ์เนาะ ร้องอ้อ จำได้แล้วเนาะ โอ้ แม่ฟังเจ้าแล้วก็ฝนตกหลายเหรอ เจ้า ฟังแต่จักฟังแรกๆ แล้วอ่ะ อ๋อ แล้วก็มันอากาศมันครึ้มๆ มาเนาะ เปิงดีขนาดเลยอ่ะ มันเปิงกลางองศาเอียดได้ เจ้า เปิงเนาะ โอ้โห บรรยากาศมันไม่เออแต่แต่ เลย เออ แม่นอ่ะแม่เอ้ย มันนั่น ไปไหนก็ไปบ่ได้เนาะ ครึ้มๆ ฝนก็ เออ เอาแอร์ซุยๆ เนี่ย แม่นเนาะ ม่วนดีเนาะ พวกเจ้าก็มาอยู่ เออ เนี่ย พวกเจ้าแรงก็มาอยู่ เออ มันสู้ในมีก็มาเจ้าเนาะ เออ เออ พวกนี้มื้อใดก็มื้อเจ้านะ แต่ว่าไฟ เห็นนี่ เจ้าก็ฟัง เออ มื้อเจ้านี่ก็ฟัง ก็ฟ ัง บางผู้จะไปไหนก็ฟังธรรมะค่ะ เออ อากาศมันได้ไปไหนก็ฟัง แก่งอมแก่เงาไปไหม เจ้า มันพาเขาไปวัดเนี่ยกันนะ เป็นกำลังใจ ร้องอ้อที่วัดเพิ่นงามๆนะ ที่เพิ่นปักตุงงามๆนั่นน่ะได้ การเข้าไปตรงในเมืองนี่อยู่ซ้ายมือนะ วัดร้องอ้อนะ เจ้า วัดร้องอ้อ งามเลยกับวัดเพิ่น ขอบคุณแม่เนอะ แม่สีพันธุ์ เคยมาก็ อันเคยผ่านไปนะกะ เคยไปเตือนนะครับ ไปแห่จอฟ้า แล้วมื้อน่ะเขาไปฉันเพลหั่นน่ะ อ๋อ มื้อละเท่า ม่วนดีเนี่ย บ้านร้องอ้อ มันเป็นพัฒนา โอ้โห โอ้ งามแต่กะ พุทธเพิ่นปักตุงเขาในวัด พุทธอย่างพุทธปอยโลงนี่ วัดเพิ่นก็งาม เจ้าวัดเพิ่นก็ยังบัดเท่าบัด แก่ โอ้ เจ้า คุณหนุ่มคุณกำไฟแหงดู พระนักพัฒนาโลกเนาะ เจ้า มันวัดพัฒนา ดีละ ดีละ คือ ต่อไปเนี่ย แม่ก็ไปวัดร้องอ้อเนี่ยกะ อ๋อ ดีละ ดีแล้วดีไปอ่ะ กุฏิน่ะ โอ้ ดีออกกำลังเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่สีพันธุ์หลายๆเนอะ ไกลมันก็บ่ไกลนะ มันไกล มันไกลเนาะ จับพอดีอะ เจ้า สา ถ้า ฝนมันตกนี่ก็ไปตอนเช้า ถ้าฝนตกนี่ก็ไปก็ตอนบ่ายก็ ตอนเขาไปก็ไปฟังเทศน์อะ อ่ะกะ คนนอนวัดหลายอยู่กะแม่ เปิงกลางวัน เปิงว่าเนาะ ฝนตกกลางสาเปิง เอา ขอบคุณแม่สีพันธุ์เนอะ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจให้ลูก เอา เนาะ เจริญปอน โอ้ สาธุ แม่สีพันธุ์ร้องอ้อเนาะ ฟังปิ้นประจำ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาตุ๊ลุง อันนี้ตังใดจ๊ะ อันนี้ชัยปราการเจ้า หลังอำเภอชัยปราการ อันที่เจ้ามาบัดตัน อันเคยถามเก้าวัดนะคะ อัน หลังอำเภอชัยปราการเนาะ เจ้า วัดสันดาน วัดหัวใจ วัดความดันอย่างเงี้ย ได้วัดสันดาน วัดหัวใจ วัดความดัน วัดสายตา วัดน้ำตาล แล้วก็วัดอย่างต่าง เก้าวัด อ๋อ อู้ถึงเรื่องวัดอย่างต่างๆนะ เจ้า ที่ตุ๊ลุงว่าตะกี้เจ้า มันมีเก้าวัดด้วยกันน่ะ เจ้า จะได้ไปฟังลูกสอนหลาน วัดความคิด วัดความดี วัดความดัน วัดความจำ วัดหัวใจ วัดสายตา วัดสังขาร วัดสันดาน วัดหัวใจ แล้วก็วัดระยะ ของหลวงพ่อมันนี่เสริมนิดหน่อย เป็น 10 วัด วัดระยะ ไปวัด วัดระยะมา นี่ก็ดีไง วัดมา เจ้า ก็ดีโอ้ มันไปรถไปเพิ่นดู วัดระยะตัง เจ้า แม่จำได้เนาะ เจ้า วัดสันดาน หัวใจ ความดัน สายตา ต่างๆ ความคิด ความดี แม่นอะ เจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ เจ้า เจ้า พี่น้อง เจ้า ชัยปราการ หลังอำเภอชัยปราการเนาะ แม่หยังก็แม่ เจ้า บอกแล้ว บอกเอานั่นนี่ละนามไปก่อนนะ เป็นหยัง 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 เจ้า คนละ 12 กันยาค่อยปะกัน เจ้า แม่น เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเขาเทรนเนอร์ แม่จันเขานี่นะ เปิ้นส่งไลน์มาตรง ปิดที่สนใจดู เก้าวัดนี่นะ เปิ้นมีเสริมตัวของแม่เพ็ญขาวเตี้ยตัวเหมือนกัน เหมือนกันหัวหน้า อันนี้เปิ้นมีสร้อยตังหลังมันดอก เฮาก็เลยว่าตัวไป เปิ้นมีสร้อยตังหลังก็เขียนไว้หมดอะนะ แหม 3 ปี๋ตุ๊ลุงมาว่าทำกำ ขอปล่อยนกลืมแห้วก่อน มีเวลาทำ 6 นาที 0899556506 โทรเข้ามาได้อยู่เนอะ โอ้ วันนี้สายห่างเนอะ ฝนได้จะตกจ้า ฟ้าฮ้องจ้า เปิ้นลำไข่โทรกันมานะ ถ้าว่างๆ ก็โทรมาเนอะ สายตังเฮาเนี่ยมันโทรมาแม่ปานีเขาอะ แม่บุญศรีสร้างเลนหลังจะไปเก็บลำไยก้า แม่เลี้ยงลำไยกันนี่ สายตังแม่ศิลาพรเจ้า เอ้ยนะ แม่สุแก้วเจ้า ตุ๊ลุง เอ้ย แม่สุแก้ว เอ้ย ไปตังสายแม่บัวคำเขาเนี่ย ตังสายไต่ ตังปอพะเยา ปอสำราน แม่พะเยา หนูเผือกเขาทั้งบุญนะ ไปตังดอยแดน ดอยแดนนี่ก็ท่านพระอาจารย์พระครูสุทัศน์ ท่านนันทโยนะ เจ้าอาวาส ระดับอันนี้ตำนานผีหกตัวเนอะ ครับผม เจริญปอน ครับ อีกรอบหนึ่งบ่ได้ น้องเบี้ยวมาอีกรอบหนึ่ง วันนี้ฝนที่ในเมืองก็เริ่มจะตกแล้วเนอะ ที่โดยรอนี่มันมีแต่เนาะ จะเดียวก็มากอะ เนาะ แบ่งปันกันเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่นอะ เอาความเย็น เอาความสบายใจให้กันเนาะ เดี๋ยวก็ตกแล้ว มันสีบดสีมืดแล้วแนม เดี๋ยวเนี้ย เอ้า มันคืนบุญจ้า อีดูมันก็แหละ มันตกเสร็จ มันยายไปก็ยิ้มนะหมอ ครับ วันพุธก็ฟังกันแถมเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ มันพุธก็ฟังกันแถม เอาไว้สาครับผม ขอบคุณน้องเบลรอบสาม สาธุ สาธุ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ แถม 10 นาที โอ้ มันถึงอะกะ เจริญปอน ภาษาเจ้า สามัคคี อยู่ตั้งใดจ๊ะโยม แม่บัวคำ ตาจาง เดียงของเรา อ๋อ หันมาแล้ว แม่บัวคำ แม่บัวคำ ตาจาง มีฝน เวียงหนองมีฝน ฝนตกเหรอ ฝนตก เอามันตกเนี่ย เปิดหลวงมาได้ ก็น่ากะถึงว่า มันตกก็อินดูเปิ้นปี มีน้ำใย ห้ำฝน ห้ำน้ำฝนก้า แล้วก็น้ำใยเปิ้นจะแตกด้วยอะกะเนาะ แต่เช้ามันตกมันก็ฮ้อนอะมันก็ มันตกก็ฮ้อนนะหมอ เจ้า พึ่งเทวดา เอากำลังใจแล้ว โอ้ ขอบคุณแม่บัวคำหลายๆเด้อ เจ้า แม่บัวคำ ค่ะ ไหว้สาเจ้า บ้านตาดจ้างนะ บ้านของอันขจรพอใจเขา แม่เพนขาวเตี้ยเขานะกะเนาะ ไอ้นิกรชายน้อยเขานี่ นิกรว่าอยู่นอกไว้ยลูก น้องหล่อง น้องหล่อง แล้วก็ไปตังปุนแถมหน่อยก็สีเตเนาะ วัดหลวงสีเต ครูบาเสาคำ ปอหนานโสพล ปอจาน ตุปีศรีอานเขานะ ตุปีศรีอานนี่เปิ้นแปลงยันต์ แปลงยาเขียนเต้นอย่างนี้กะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตังใดจ๊ะอันเนี้ยแม่ อยู่ห้วยงูนอก เมืองฝางเจ้า ห้วยงูนอกนี่ แม่หยังเนี่ย แม่วันนาเจ้า อ๋อ นี่ว่ามันบอกชื่อให้ไง เรื่องอย่างแม่วันนาจะบอกชื่อให้นะ แม่วันนา เจ้า อยู่อย่างเนี้ยห้วยนอกเนี่ย อยู่เมืองฝางเจ้า อันนี้บ้านเนี้ยบ้านห้วยนอกเนี่ย บ้านห้วยงูนอกเจ้า ฮะ ห้วยงูนอกเนี่ย เจ้า เจ้าเคยโทรมาหาตุ๊ลุงละก่อน ฟังเนาะ พอดี เจ้า พอดีเครื่องสายมันหนัก แล้วเจ้าก็เลยบ่โทรมา อ๋อ โทรมาเยี่ยมแรงก็โทรมาเถอะนะ ตอนบ่ายตอนแรกเนี่ยมันยังสายวางขนาดแหละ เปิ้น เจ้า โมเก็บน้ำใยกัน เปิ้นเฝ้ากัน ฟังตึงวันนะเจ้า เช้าก็ฟัง มาแรงก็ฟัง ฟังทุกวันนะเจ้า แม่วันนาห้วยงูนอกเนี่ยเนาะ เมืองฝาง เจ้า ใกล้กับพระบาทอุดม แม่ ไกลเหมือนกันเจ้า พอดีคนไข้เจ้า เจ้าบ่ค่อยได้ไปไหน บ่ค่อยได้ อ๋อ เป็นหยัง อยู่บ้านหั่นน่ะเด้อ อยู่บ้านฟังกัน เจ้า แล้วก็ฟังครูตุ้นครูอุ้งนั่นกันเด้อ เจ้า โอ้ ขอเป็นกำลังใจให้แม่วันนาเด้อ เจ้า โอ้ บุญรักษาเด้อ สาธุ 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 โอ้ แม่วันนาเด้อ ถ้าแต่เป็นครั้งแรกอะเนี่ย ตุ๊ลุง แม่วันนาเนี่ยนะ เปิ้นอยู่ห้วยงูนอก ฝางเหมือนกันอะ มันได้ไปไหนก็อยู่กับบ้านกับจ้อง ฟังรายการไปเด้อเนอะแม่เนอะ ฟังกันไปเถอะ มาครูตุ้นครูอุ้งนะ พุธวันศุกร์ก็ฟังครูบาแถม ฟังหลวงพ่อวัดพระบาทอุดมแถมนี่กะ เจริญปอน เจ้าลงนานทางใต้ลงเพตกจะตายตักตากฝนอะ ฮะ เดินมาได้โทรหาตุ๊ลุงอะ ฝนตกหนักแท้นะ อันนี้แม่นไหนกะ แม่นหยัง แม่บัวบอ บัวบุญแต๊กะ บัวบุญ แต๊กะ ฝนตกหนัก เด้อตุ๊ลุงอยู่ มันไม่ได้โทรหาลุงอ่ะ สันทรายเนาะ เจ้า สันทรายแต๊นะ สัน เจ้า อ๋อ ฝนตก ตกนัก อุ้นมาตกกัน โอ้ มีหอ ฝนตกหลายอ่ะ ตกตะกี้ ตั้งเมื่อตุ๊ลุงออกรายการใหม่ๆ อ่ะ โอ้ ดีกะ ยังมีบ่ รอดซอแซดอยู่เนี่ย คือไม่ได้โทรหานะ ฟ้าก็ฮ้องเนี่ย ตอนนี้มันตกตอนนั้นเดี๋ยวนี้นะ เออ บางทีมันจุ่มมันเย็นแล้วก็ ก็น่ากะ เนี่ย มันตกก็ดีใจด้วย ฮะ บอกว่าน้องใหม่ด้วย เป็นแฟนรายการน้องใหม่ วันนั้นใคร่หัวไอ้เสี่ยงเมี่ยงได้กระจายน้องใหม่อ่ะ เออ เออ ที่หัวเราะ น่ากะ เยอะ จัด แฟน แต่ขอโทรหาเพื่อนนะ เออ แฟนพันธุ์แท้นะ เออ แฟนพันธุ์แท้ น้องไหม อันนี้ อันนี้แฟนพันธุ์เงียบ เดี๋ยวอยู่ตรงซ้าย น้องไหม เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โทรไปพ่องกะ โทรไปหาอันเจ้าของรายการเพิ่นพ่องกะ มันบ่เคยจ้างเล่นอู้เจียวอย่างเงี้ย กับเพื่อน ใคร่หัวไอ้เสี่ยงเมี่ยงนะ ใคร่หัวได้กระจาย เออ โอ้ ฝนตกหนักเลยนะ หาดใหญ่เว้ย โอ้ นะ ดีแล้ว ดีแล้ว ฝนมันตกมาเต็มทีเนาะ เจ้า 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 ขอบคุณแม่บัวบุญนักๆ เด้อ สันทรายเนาะ เจ้า แฟนพันธุ์แท้ เจ้า เออ แฟนพันธุ์แท้ของน้องไหมเองเหรอ เออ เอา แถมสายหนึ่งอ่ะเนาะ สายที่ 22 เจริญปอน สาธุ สาธุ ตุ๊ลุง เออ ตรงใดจ๊ะ แม่สัญญาเจริญศรี บ้านป่าบงหลวงเนอะ โอ้ แม่ ฟังตลอดลำพันธ์ นี่แม่หลังกล้องมาได้ไปไหนด้วยเต้ย ดีกะ เออ อัน ทำไมหลังกล้องเจริญศรี ฮะ แม่อยู่บ้านหยังก่อ แม่สัญญาเจริญศรี อ๋อ บ้านป่าบงหลวงเนอะ บ้านหยังก่อ ตลอดลำพันธ์ นี่แม่หลังกล้องมาได้ไปไหนด้วย อ๋อ หลังกล้องนี่ จะหื้อไปหลัง เออ หลังกล้อง หลังโก้นั่นเนาะ เออ อำเภอสารภีเนี่ยเจ้า โอ้ สารภีนี่นะเนาะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ป่าบงศิลป์น่ะ ใกล้ๆ โอ้ ไอ้อะลูก เออ เปิ้นเป็นหัวหน้า อ๋อ อ๋อ ไอ้สุรเดช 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 ฮู้จักกะ เออ ไอ้สุรเดช หัวหน้าป่าบงศิลป์น่ะ เสียดายกะ หางเครื่องน่ะ หางเครื่องเปิ้นนั้น รวยไปนี่ หางเครื่องอ่ะ เปิ้นได้ติ่นไปนี่ ขอบคุณแม่เด้อ แม่เสงี่ยมเด้อ เออ อ่ะ ตุ๊ลุงขอยกหูก่อน เออ ดี เออ ดีกะ เรียกว่าหลังกล้องหรือว่าสุมาเนี่ย เออ เอา ว่าไป ต่อไปก็ขอโทนสายกันเน้อ สายของเปิ้นก็คือ สายแรกก็แม่จัน สาธุ สาธุ แม่จันสี แจ้งโฮลิน